Nemai nui ’ngking sam dai rabe ne, Periak Kuleisi peruak 22 gene 26 kechangbe. 22 gu pe peireige raw gaibe sam. Moabme gu heguang ne Balaambe je kube. 1, chidadege Israelme baudime zuapat lu ze Jeriko ge Jordan gene hela ’mbe Moab kam ge sieki tew lu bam de lei. 2, zai Ziporbe na Balakbe ze Israelme ne Amorme peireige tâtew gaibe leine ngau di de lei. 3, zai penui ziemmena kie desang beibe ziegene Moab ne baudime je hing desang bam di de lei. Israelme baudime ne Moab je tewhingrim gai bei de lei. 4, zai Moab ne Midianme gu gechîngme je rang ze, Ai baudime zene getumsei ne helu ge timpei tegitew gum ze, anui hiage bambe zat leine je tegitew kam du de lei, ze kacheu de lei. Chidadege â chipau ting ge Moab gu heguang Ziporbe na Balakbe ne, 5, Amor ram ge ’nggeuki taige bambe Pethor ge Beorbe na Balaambe je kû ra hepaupaume je lang gai ze, Pie le lau, Ijip gene baudime wang la de lei, penui dei ze chângpuiting de lei, zai penui achu teidachî ze la lei. 6, chuna wang lau, penui â I suadu penui ranchi daze, aime je deset kai be lau, dezai penui je I duî lu ze heram gene guatuadui leleu gu lei. Nang ne ’nnamgaibeibe kau ze â ’nnam gai lei, zai nang ne deset kaibeibe kau ze â deset kai bei lei be I chi daseu, ze kacheu de lei. 7, chipau chângge Moab gu gechîngme benai Midian gu gechîngme zuapat te lei, penui ba ge heduai tewgairabe mî hang tei lu zeu. Zai Balaambe dage penui wang lu, Balakbe gu samkela ze pechu pei gai de lei. 8, dadege pa ne penui je, Nemai tingmuî aige reu lau, zai I ningnui dage samteiwang dai gu lei. Tingwang ne achu ’ndaikau rang gai gu mei be zeu, ze kacheu de lei. Chipau luigum ze Moab gu kanguame besuitewme ze Balaambe dage ’nnai gai de lei. 9, dadege Hera ne Balaambe dage wang lu sa ze, Aime ning dage bamme ze châu me lau, kacheu de lei. 10, dadege Balaambe ne Hera je, Moab gu heguang Ziporbe na Balakbe ne a dage lang gai ze, 11, pie le lau, baudime Ijip gene zuapat ze kedei chângpui git ’nde lei, chunage wang ze penui je a hanggene deset kai be lau, penui je ’nggi ze I ne kum tuadui leleu gu lei, kacheu de lei, ze kacheu de lei. 12, Hera ne Balaambe je rang ze, Nang penui dage tat mak ra lei, nang penui je deset kai ra mak lei, penui je â ’nnam gai ’ndibe kau ramme daseu, ze kacheu de lei. 13, dadege Balaambe hechuage chu lu, Balakbe gu kanguame besuitewme je, Ningnui ram ’mbe tat te zu lau, Tingwang ne ningnui dage I tat ra lunmeu lei, ze kacheu de lei. 14, dadege Moabme gu kanguame besuitewme chu lu, Balakbe dage tat lu, acheu sa ze, Balaambe anui dage zuawang ra ngau rau lei, ze kacheu de lei. 15, Balakbe ne chime bau suadu kie ze betâudibe kau ramme besuitewme je lang gai kadai de lei. 16, dadege penui Balaambe dage wang lu, acheu sa ze, Balakbe, Ziporbe na ne aigum ze rang lei, peize a dage zuawang ra ning dagene mâ de ’nnam se lau. 17, I ne ning ngeutew ’ndi sing gai gu lei, zai nang ne a dage sa gai gaibe leine I tew gu lei, wang ze aime bau je a hanggene deset kai lau, acheu zeu, ze kacheu de lei. 18, kane Balaambe ne kak ze, Balakbe guâ ka'ngguame je. Balakbe ne pe ki gepût benai gechâk ne puigit ze achu pei bei lêuzai du, cham zai kie zai tâtew ra hangge Tingwang a Rapeu gu samde I ne ’ntuâ chi lak lei. 19 Nemai tingmuî du aige ’nnai gai ra chunage kiam de lei; dezai Tingwang ne achu, ’Ndaikau bepeirei ranggai gu mei I chî le ra hangge zeu, ze kacheu de lei. 20, dadege tingmuî zeu ge Balambe tailam Hera ne wang lu pechu, ziemmena ramme ne ningchu kû ra wang gai lalêuzai â chu lu penui je nguatatchu lau, kane I ne ningchu ranggaibe runne nang tew ra lei, ze kacheu de lei. 21, chigum ze hechua dege Balambe chu lu, pe gu hekunmerângne chingchua lu, Moab gu ziemmena baudime ruage nguatat ti de lei. Pe peireige raw gaibe sam, Balambe benai pe gu hekunmerângne. 22, kane pa tattibe ziegene Hera pe lumpum desang di de lei. Tingwang gu angel'mpeu ne pechu nam ra hang ’mpuîki ge sapkua de lei. Chunage pa â pe gu hekunmerângne ching ge chua bam de lei, zai pe guâ ka'ngguame hangna pe dage bam de lei. 23, zai Tingwang gu angel'mpeu pe ba ge hiazutkie tatpat lube tei lu, ’mpuîki ge sapkuabe hekunmerângne ne ngau di de lei. Dadege hekunmerângne ’mpuîki gene keliktat ze, ’ndu luâ ’mbe tat kai di de lei. Dadege Balambe ne hekunmerângne je lak te lei, ’mpuîki ’mbe tei'nrei wang gai ra hangge zeu. 24, dadege Tingwang gu angel'mpeu grepchi hiam kakge ’mpuîki ka'nrumbe ailialia dienamtingbe ge sap bam de lei. 25, zai hekunmerângne ze Tingwang gu angel'mpeu je ngau lu dege, ’mpuî medie ge hengei gete ze Balambe pî hengei temi tâu bei de lei; chidadege hekunmerângne je pa ne lak dai bei de lei. 26, dadege Tingwang gu angel'mpeu tatwang ze pe gacheibe ’nchui ge sap kai de lei; heku ’mbia du hezat ’mbia du hebat kai ra gadibe bâm ge sapnam di de lei. 27, hekunmerângne Tingwang gu angel'mpeu je ngau lu dege jeikau gai di de lei; dadege Balambe pe lumpum desang di ze hekunmerângne je pe gu hetuine lak te lei. 28, dadege Tingwang ne hekunmerângne mui lat kai bei ze, hekunmerângne ne Balambe dage acheu sa de lei: Ai achu nang ne luachum lak beibe ze, I ne ningchu ’ndaikau tew bei lau? kacheu de lei. 29, dadege Balambe ne hekunmerângne je, Nang ne achu tâ beibe ziegene lei; a ba ge hiazutkie bam nung laizai â I ningchu tewchat ’ndu lei, ze kacheu de lei. 30, zai hekunmerângne ne Balambe je, I ze ning gu hekunmerângne mak semei, pe peireige ning ringting zai nemai riâ chang ze chua bambe zeu, tingtie ge aigum ze ning peireige I tewtew mei? ze kacheu de lei. Dadege pa ne kak ze, Tewme lei, acheu bei de lei. 31, dadege Tingwang ne Balambe mik lat kai bei ze, Tingwang gu angel'mpeu pe ba ge hiazutkie tatpat lube tei lu ze ’mpuîki ge sapkua bambe pa ngau di de lei. Dadege pe peikei ’ngkumkeu gai lu, pe ju kedei ge tuaktit kai di de lei. 32, dadege Tingwang gu angel'mpeu ne pechu, ’Ndaitew ze nang ne ning gu hekunmerângne je luachum lak kai lau? Pie le lau, ningchu tew nam ra I wang lei. Nang tatbe ’mpuî ze â a masuage tâutâluisui dibe ziegeneu. 33, zai hekunmerângne ne achu ngau lu ze, a suagene luachum tatkelik ze bam de lei. Hekunmerângne ne a dagene tatkelik mak laizai â pelingsing ze, chuna hi sing ge ningchu â I ne tewchat kai lu ze hekunmerângne je ’nzuak kai bu de lei, ze kacheu de lei. 34, dadege Balambe ne Tingwang gu angel'mpeu ze, Nang ne ’mpuîki achu sapnam lei be I ne chî makbe ziegene I ne hemui gai ’ndi de lei. Chidaze chunage aize ning mikngau ge kesiabe chang lei dizai â I helattat dai gu de lei, ze kacheu de lei. 35, zai Tingwang gu angel'mpeu ne Balaambe ze, Ziemmename ramme dage nguatatchu lau, kane ning suage I ranggaibe sam runne nang sa ra lei, ze kacheu de lei. Chidadege Balaambe Balakbe gu ziemmenabetâu dime je ngua lu tat'nduâtat ti de lei. Pe peireige raw gaibe sam, Balakbe ne Balaambe je pesuiyi ze bamkuabe. 36, Balaambe ne Balakbe wang la de lei be seu lu dege, Arnon ne heramrai hangkaibe, heramrai sing ge Moab namdi bambe gene pechu hedautâu ra pa zuapat ti de lei. 37, dadege Balakbe ne Balaambe je, Ningchu kû ra I lang gai mak semei? ’Ndaitew ze nang a dage wang mak lau, I ningchu hengeu peichi lak ra mei, ze kacheu de lei. 38, Balaambe ne Balakbe je kak ze, Ni, I ning dage wang la de zei lau? Chuna I ne sam sa gai ra rezie bam gu mei? Hera ne a mui ge sam kaibe ze I sa gai sing ra de lei, ze kacheu de lei. 39, chidadege â Balaambe Balakbe benai tat ti de lei, zai Kiriat-Huzot ge penai wang gai de lei. 40, dadege Balakbe ne getumsei ramme benai meli ne herâtew gai de lei, zai Balaambe benai pe dage bamme heguangsinme je du pei de lei. Pe peireige raw gaibe sam, Balaambe ne kemeu sam pau gai railangbe. 41, zai chipau mai ge Balakbe ne Balaambe je ngua lu, pechu Bamot Baal ’mbe ngua hang de lei, zai chigene hechutlangbe ziemmename je pa ngau de lei. Periak kuleisi peruak 23. Pedum 1, dadege Balaambe ne Balakbe je, Aige herâtewbe kaira sena a hangge teleu gai lau, zai getumsei sena zai kemei'nsei sena a hang pei lau, kacheu de lei. 2, Balaambe ne rangbe luigum ze Balakbe tew de lei, zai Balakbe benai Balaambe herâtewbe kaira ’nsangne ge getumsei benai kemei'nsei peipat kai de lei. 3, dadege Balaambe ne Balakbe je, Ning gu rûka'nggabe râtewbe taige sap bam lau, I tat tu lei, Hera achu hedau ra wangleu gu mei zeu, zai pa ne achu teilialiabe I ningchu rang gu lei, kacheu de lei. Dadege peloa ’mbe pa hang di de lei. 4, zai chige Balaambe je Hera kahedau de lei, zai Balaambe ne pechu, I herâtewbe kaira sena teleu gai lu de lei, zai chi herâtewbe kaira ’nsangne ge getumsei zai kemei'nsei peipat kai ’nde lei, kacheu de lei. 5, dadege Tingwang ne Balaambe mui ge sam kai ze acheu sa ze, Balakbe dage helattat ze aigum ze ranglia ra lei, ze kacheu de lei. 6, zai pa helattat dai di de lei, zai ni, pa benai Moabme gu besuitewme bau pe gu rûkambe râtewbe bâm hiage sapkua laleu de lei. 7, dadege Balaambe pe samrabe sachu ze, Aram gene tingbia ’mbia kedeiloa ramme bambe gene, zai Moabme gu heguang Balakbe ne achu nguawang de lei, Wang lau, Jakobbe je a hangge deset kai lau, zai wang lau, Israel je sa'nsia gai lau. 8, ’ndaigum ze Hera ne deset kai makme je I ne deset kaichi ra lau? ’Ndaigum ze Tingwang ne sa'nsia gai makme je I ne sa'nsia gaichi le ra lau? 9, kedeiloa kehube ’ntûm ramme gene pechu I ngau de lei, peloa ramme gene pechu I pie de lei. Ni, baudime penui runne bam lei, zai heramzatme ramme ruage penui runne penui je riam gai mak lei. 10, Jakobbe gu kedeimuaine ze châu seichi dui lau, nune Israel gu dau kat ze châu seichi dui lau? Ziemmena kapelingme chit ne peize I chai lau, zai a ting nâlangbe ze peting gum ze peize chang de lau, ze kacheu de lei. 11, dadege Balakbe ne Balambe je, Nang ne a hangge ’ndaikau tew gai rei lau, a teureime je deset kai ra ningchu I kangua da, teiwang da, zai pie le lau, nang mâ de tew gai mak, kane penui je ’nnam gai lei, ze kacheu de lei. 12, dadege pa ne kak ze, Tingwang ne a mui ge kaibe ze sa ra I ’nting mak ta ra semei, kacheu de lei. Pe peireige raw gaibe sam, Balambe ne kemeu sampaube pakenabe. 13, dadege Balambe ne pechu, Nang penui je ngauduibe bâm kêdabe bâm ’mbe anai tat dai ke lei. Penui ruage bâm ’nnalangme ze runne nang ngau gu lei, zai penui ’nteumena je â nang ngau ra mak lei. Chidaze penui je chigene a hang deset kai be lau, kacheu de lei. 14, dadege Pisga lua'ntûm ge Zophim gu peningkambe pa ne pechu ngua gai de lei, zai herâtewbe kaira sena teleu gai de lei, zai chi herâtewbe kaira kat-kat ge getumsei kat zai kemei'nsei kat peipat kai de lei. 15, Balambe ne Balakbe je, Aige ning gu rûkambe râtewbe bâm hiage sapkua lau, uige Hera je I kahedaube luage zeu, kacheu de lei. 16, dadege Balambe je Tingwang hedau lu, zai pe mui ge sam kai lu acheu sa ze, Balakbe tailam helat tat dai lau, zai nang acheu je sa ra lei, ze kacheu de lei. 17, dadege pa pe dage wang de lei, zai ni, pa â pe gu rûkambe râtewbe taige sapkua bam de lei. Zai Moab gu besuitewme ramme pe dage bam lei. Dadege Balakbe ne pechu, Tingwang ne ’ndaikau sa gai lau, kacheu de lei. 18, Balambe ne pe sam sachu ze, Balak bai, chu lau, zai ’ngking le lau, a kuâ ’ngking le lau, hei Ziporbe na gau. 19, Hera â ziemmena mak lei, pa ne karasa sa ra hangge zeu, zai pa â ziemmena na mak lei, pe lung heli ra hangge zeu, pa ne sa gai ’ndizai â chize pa tew mak ta ra semei, zai pa riagailube tewpui mak semei. 20, pie le lau, hingnam gai ra samdie kat peibe I ngau de lei, pa ne ’nnam gai bei de lei, zai I ne chize tei keli chi lak lei. 21, Jakob ge pausiabe pa ne pei gai mak lei, zai Israel ge du kahereube pa ne ngau gai mak lei. Tingwang penui Rapeu â penui dage bam lei, zai heguang ka'nrungbe je â penui ruage bam lei. 22, Hera ne penui je Ijipram gene nguapat kai lei, penui dage hênamtumsei kie ramme gumbe bam lei. 23, chige Jakob peireige kahekabe tewbe ga lei, Israel peireige heduaitewbe ga lei. Chunage Jakobbe benai Israel je damchu gai gu de lei, Hera ne ’ndaikau tew gai bei se lau, ze acheu zeu. 24, pie le lau ni, baudime, chi duiluîpui gum ze zuachu la de lei, zai duiluî gum ze zualepchu la de lei. Pe gu hetak keduaitew kam gai mak tâne, zai tewchat kai lube gu hezai sak kam mak tâne, pa â zeikeu mak bam lei, kacheu de lei. 25, dadege Balakbe ne Balambe je, penui je deset kai se lau, zai ’nnam de ’nnam gai se lau, kacheu de lei. 26, kane Balambe ne Balakbe je kak ze, I ning suage rang mak semei, Tingwang ne achu rangbe leine I tewsing gu lei be zeu, ze kacheube zeu, ze kacheu de lei. Pe peireige raw gaibe sam, Balaambe kemeusampaube pakechumbe. 27, zai Balakbe ne Balaambe je, Chunage wang lau, I ne ningchu kêdabe bâmbe nguatat kai dai gu lei. Chigene nang ne penui je a hangge deset kaibe rabe ze Hera suitewka'mmibe chang leu gu lei, ze kacheu de lei. 28, chigum ze Balakbe ne Balaambe je ngua lu, tingkangram senpie yibe bâm Peor loa'ntûm ’mbe ngua hang gai de lei. 29, dadege Balaambe ne Balakbe je, A hangge aige herâtewbe kaira sena teleu gai lau, zai a hangge aige getumsei sena zai meli'nsei sena peipat kai lau, ze kacheu de lei. Himreu, dadege Balaambe ne rangbe luigum ze Balakbe tew gai de lei, zai getumsei kat, zai meli'nsei kat ze herâtewbe kaira ’nsangne ge peipat kai de lei. Periak gu Leisi, peruak 24. Pedum 1, Israelme je ’nnam gai ra Tingwang ne pa ’nneibe Balaambe ngau lu dege, tingtie ge gum ze hedachak ra pa tat mak tai de lei, kane hênamchangbe heram ’mbe pe ju ’nrik kai di lei. 2, zai Balaambe pe mâ ngangchu dege, Israelme ze penui kibau bau tew ze sieki tew lu bambe ngau de lei, zai Hera gu herui pe peireige wang gai de lei. 3, dadege pa sachu ze, Beorbe na Balaambe gu keliâbe sam, pe mik latkai beipeu gu keliâbe sam, 4, Hera dilangpeu gu keliâbe wangkeube ngaupeu, Hera gu sam ramme seupeu, kaukeu tuaktit kai lu kane pe mik rak lube luî gene acheu sa ze, 5, hei Jakobbe gau, ning gu hetiamki ramme ngau yi desang de lei. Hei Israel gau, ning gu sieki tew lu bambe ramme ngau yi desang de lei. 6, pe ning kâm hiamtat ’ntiedibe heli gum, ’nggeuki hiage kerie ramme bambe heli gum, Tingwang ne tau gaibe hingbang buâ yibe ramme heli gum, hedui bam ramme hiage kidar bang ramme bambe heli gum de lei. 7, pe gu hedui bung ramme gene hedui luapat gu lei, zai pe gu mâhimlei ramme hedui misonggabe bâm ge bam gu lei. Pe gu heguang ze Agekbe gu suadu hun tew gu lei, zai pe gu heguangram je teichu ngu gai bu lei. 8, Hera ne pechu Ijip gene nguapat kai lei, hênamtumseiki ramme gumbe pe dage bam lei. Pa ne pechu ka'nggibe heram zat ramme je tew kam du lei, zai penui ra ramme tewbat periu gai bu lei, zai pe gu bai ’mpitu ramme zene penui je kap pela gai gu lei. 9, pa â duiluî gum ze zei bam lei, zai duiluî puî gum ze, châu ne pechu tew'ngkiachu ra lau. Ningchu ’nnamgaibe kau leine yi de lei, zai ningchu deset kaibe kau leine je peize deset kaibe lau, ze kacheu de lei. 10, dadege Balakbe ze Balaambe peireige pe râta-desang di de lei, zai pe ba kena kagepei de lei. Zai Balakbe ne Balaambe je, I ne ningchu a teureime je deset kai ra ku da, zai pie le lau, nang ne aize luachum penui je ’nnam gai bei zeu. 11, chidaze ning bâm ’mbe tatkelua zu lau, I ne ningchu ning ngeutew gai sing gu lei ze I acheu gai da, kane ning ngeutew gai rabe gene Tingwang ne ning hangge tew'nnam gai ’ndi de lei, ze kacheu de lei. 12, dadege Balaambe ne Balakbe je kak ze, A dage nang ne langgaime ning gu hepâupaume je I ranglia mak ti lau. 13, Balakbe ne achu, pe ki gepût benai gechâk puigit ze pei bei lêuzai du, I zai sia zai a suining tew ra hangge Tingwang gu sam I ’ntuachilak lei, Tingwang ne sasabe ze I sa gu lei ze kacheube zeu, ze kacheu de lei. Pe peireige raw gaibe sam, Balaambe gu kemeu sam nâlangbe. 14, Zai chunage pie le lau, a baume dage I tat ku de lei, kei lei, bechâng dezai ai baudime ne ning gu baudime je ’ndaikau tak tew gai gu mei be ze I ne ningchu chî ra pei gu lei, ze kacheu de lei. 15, dadege pe samrabe sachu ze, Beorbe na Balaambe gu keliabe sam, pe mik lat kai beipeu gu keliabe sam. 16, Hera gu samramme seupeu, zai Hera hulangpeu gu mâ-gechibe chîbepeu, Hera dilangpeu gu mâ-keliabe ngaupeu, kane pe mik rak lu ze, 17, I pechu ngau lei, kane chuna â mak lei, I pechu pie lei, kane kena hiagene mak lei. Jakob gene hegi kat zuapat ku lei, zai Israel gene heguang samrambe langsiutui zuachu gu lei. Chizene Moabme telie tewhit ruai gai gu, zai Sethbe na ’mpeumi ramme leine je tew'nsiak kam gai gu lei. 18, Edom je duî ’ndu, peteureime Seir je du duî ’ndu lei, Israelme duîtat ze bambe luage zeu. 19, Jakobbe dage kaheguangbe samrambe tâ tewtat ze bam gu lei, zai namdi ramme ge chai ’nsakpatme je tew'ngga kam du lei, ze kacheu de lei. 20, dadege pa Amalek je pie gai de lei, zai pe samrabe ze sachu ze, Amalek zene heramzatme ruage raîlangbe de lei, kane nâlangbe ge â pa â siak kam gai gu lei, ze kacheu de lei. 21, zai pa Kenpeu je pie gai de lei, zai pe samrabe sachu ze, Besingsiakbe bâm ze nang kilungbe bâm de lei, zai ningchip â tingchutum ge pua gai la de lei. 22, acheu sede Kain je â tew'ngga ’ndu lei, Ashur ne ’ndaiti riâ ningchu kebang hang nîmtat ra lau, ze kacheu de lei. 23, dadege pa pe samrabe sachu ze, Hei Hera ne aize tew gai dezai châu ring ra lau. 24, kane duinei kuak ramme Kitimbe ne wang ze, Ashur benai Eber je tewhereu gu lei, zai pa du siak kam gai gu lei, ze kacheu de lei. 25, dadege Balaambe zuachu lu, pe bâm ’mbe tat dai di de lei, zai Balakbe du pe gu ’mpuî ra ’mbe tat ti de lei. Periakuleisi perok 25, pe peireige raw gaibe sam, Israelme Peor ge bambe. 1, Israelme Shittim ge bambe ting ge, ziemmena ramme ne Moabme ’mpuimi ramme peireige hangleu tewchu di de lei. 2, aime zene penui gu hera ramme dage herâtewbe ramme ge baudime je wang ra kakelau de lei, zai baudime wangtew de lei, zai penui râ ramme dage keikeu gai de lei. 3, chigum ze Israelme penui runne Peor gu Baal râ je kellum ra chui gai ze bam de lei, zai Tingwang ne Israelme peireige pe râ tâ-desang di de lei. 4, zai Tingwang ne Mosabe je, Israelme ruage besuitewme leine je nîm lu, penui je Tingwang masuage naichiegene kakchat kam ne lau, chidezai Tingwang lumpum kedibe Israelme dagene ’mbia tat te ra hangge zeu, ze kacheu de lei. 5, dadege Mosabe benai Israelme ne samramme dage sa ze, Peor gu Baal je kellum ra penui run-runne penui je chui gai ze bamme je ningnui ’nteumena ne mi gu gu ziemmena je bichat ne lau, ze kacheu de lei. 6, zai pie le lau, kakellumbe paîki kemui hiage penui hapriau bambe luage Israelme ruage hangkat wang lu, Israelme baudime ’nteumena benai Mosabe kengaube gene Midian ’mpuî je pe ki lam nguawang gai de lei. 7, Eleazarbe na Pinehabe tingkupeu Aaronbe chapeu ne chize ngau lu dege, pa zuachu lu, baudime je sâu gainen ze pe gu hengeu ’nzap lu ze, 8, Helungbe siambe Israel ’mpeu chai suigut ze penai hangna ze hui gai bei de lei. Israel ’mpeu benai chi ’mpuimi ze penai pum hui ’nzut pela gai bei de lei. Aigene Israelme je tew'nsia ra herarît wang rabe ze sau gai di de lei. 9, acheu leusede chi ziemmena herarît gene chai dime 24,000 lei. 10, dadege Tingwang ne Mosabe je, 11, Eleazarbe na Phinehabe tingkupeu Aaronbe chapeu ne a lumpum Israelme dagene tei'mbia dai ’nde lei. Chigene penui ruage I ne ’nning tegei ze ngausiabe ge pa du ’nning tegei ze ngausia ’mpam gai de lei. Chidezai I ’nning tegei ze ngausiabe gene Israelme baudime je tew'ngga kam gai mak ta ra hangge zeu. 12, chidadege, pie le lau, I pechu a gu desieyibe gu samhatkaibe pei gai lei. 13, zai chize pe hang zai pe chai ge rehei piakeu me hang chang gu lei. Tingku tâ puâ bamrabe gu samhatkaibe zeu, pe rapeu deu hanggene pa ne ’nning degei ze ngausia gai beibe benai Israelme baudime hangge kelunbe râtew gai beibe ziegeneu, ze kacheube sam ze salia lau, ze kacheu de lei. Kereu ze medai, Israel ’mpeu Midian ’mpui dage tewchat ’mpam gaipeu ji â Simeonbe kiduîme ruage besuitewpeu Salube na Zimribe de lei. Kereu ze mengeu, zai Midian ’mpui ji â Zurbe na Kosbile lei, pe peu â Midian kiria ge gechîngme ruage besuitewpeu lei. Kereu ze seruk, dadege Tingwang ne Mosabe je, kereu ze sena, Midianme je tewhereu gai be lau, zai penui je tewchat kam ne lau. Kereu ze teset, Peor tudeu benai penui kiduî ’mpui, Midian gu heguang na heleu ’mpui Kosbile, herarît wangbe mai ge Peor ge kakeleube patbe gene tewchat kai ’ndipui tudeu gene ningnui je tew'nsia rabe tak hang tew ze penui lungriaksiabe gene penui ne ningnui je tewhereu gai bei daseu, ze kacheu de lei. Periakuleisi, peruak ’ngkai ze seruk, pe peireige raw gaibe sam, hepiau raube pakenabe. Kat, herarît wangbe chângge, Tingwang ne Mosabe benai tingkupeu Aaronbe na Eleazarbe je, kena, Israelram leine ge herei ge zuapatduîme leine, penui peume kibau tew ze kum ’ngkai gene pa ’nreikau leine Israelme baudime leine je hepiau rawang lau, kacheu de lei. Kechum, zai Mosabe benai tingkupeu Eleazarbe na Moab kâm Jordan geukung Jeriko gene sa ze, medai, kum ’ngkai gene pa ’nreikau, ziemmena gu hepiau rawang lau, ze kacheu de lei. Mosabe je Tingwang ne samdiegaibe luigum zeu, Israelme Ijipram gene zuapatme ze â. Mengeu, Reubenbe, Israelbe name raipeu, Reubenbe na rehangme ramme, Hanokbe dagene Hanokbe kibaume, Palube dagene Palume kibaume. Seruk, Hezronbe dagene Hezronme kibaume, Karmibe dagene Karmime kibaume. Sena, aime ze Reubenbe kibaume leine de lei. Zai penui riak ze â chang hedai ze kechum ze haî sena ze himreu lei. Teset, zai Palube name ze Eliabbe. Sekui, Eliabbe name Nemuelbe, Dathanbe, zai Abirambe. Aime ze Dathanbe benai Abiramme pe baume dagene kelangpat kaime, Korabe kiangna je ngua lu, Tingwang je ka'nggibe luage, Mosabe benai Aaronbe je ka'nggime bau. Kereu, zai hemi ne ziemmena haî na ze rengeu ze ruchat ’ndibe luage, zai kedei pe mui ’ngkakpatbe luage, Korabe dage ngua ’nzuagut ’mpam gai ’ndime bau de lei. Chige haîmena chai dibe zeu. Kereu ze kat, acheu leusede Korabe name â chai mak tai de lei. Kereu ze kena, Simeonbe name penui peu na luî gene Nemuelbe dagene Nemuelme kibaume, Jaminbe dagene Jaminme kibaume, Jakinbe dagene Jakinme kibaume. Kereu ze kechum, Zerabe dagene Zerame kibaume, Shaulbe dagene Shaulme kibaume. Kereu ze medai, aime ze Simeonme kibaume de lei, chang kai ze kena ze haina ze. Kereu ze mengeu, Gadbe name penui kipeu na luigene, Zephonbe dagene Zephonme kibaume, Haggibe dagene Haggime kibaume, Shunibe dagene Shunime kibaume. Kereu ze seruk, Osnibe dagene Osnime kibaume, Iribe dagene Irime kibaume. Kereu ze sena, Arodbe dagene Arodme kibaume, Arelibe dagene Arelime kibaume. Kereu ze teset, aime ze Gadbe name kibaume de lei, penui riak chang hedai ze hai mengeu ze. Kereu ze sekui, Judabe name â Erbe benai Onanbe lei, zai Erbe benai Onanbe â Kanaanram ge chai gai di de lei. Ngkai, zai penui kipeu na luigum ze, Judabe name ze, Shelabe dagene Shelame kibaume, Perezbe dagene Perezme kibaume, Zerabe dagene Zerame kibaume. Ngkai ze ket, zai Perezbe name ze, Hezronbe dagene Hezronme kibaume, Hamulbe dagene Hamulme kibaume. Ngkai ze kena, aime ze Judabe kibaume de lei, penui riak ze chang riak seruk ze sena ze hai mengeu ze. 23, Issakarbe name penui kipeu na luigumbe gene, Tolabe dagene Tolame kibaume, Pubabe dagene Pubame kibaume. 24, Jasubbe dagene Jasubme kibaume, Shimronbe dagene Shimronme kibaume. 25, aime ze Issakarbe kibaume de lei, penui riak ze 64,300 ze. 26, Zebulunbe name penui kipeu na luigumbe gene, Seredbe dagene Seredme kibaume, Elonbe dagene Elonme kibaume, Jaalibe dagene Jaalime kibaume. 27, aime ze Zebulun kibaume de lei, penui riak ze 60,500 ze. 28, Josepbe name penui kipeu na luigumbe gene, Manassebe benai Ephraimbe. 29, Manassebe name Makirbe dagene Makirme kibaume, zai Makirbe â Gileadbe peu lei, Gileadbe dagene Gileadme kibaume. 30, aime ze Gileadbe name lei, Aizerme dagene Aizerme kibaume, Helekbe dagene Helekme kibaume, zai Asrielbe dagene Asrielme kibaume, zai Shekembe dagene Shekemme kibaume. 32, zai Shemidabe dagene Shemidame kibaume, zai Hepherbe dagene Hepherme kibaume. 33, chunage Hepherbe na Zelophehadbe â pe na ’mpeumi ga lei, kane ’mpuimi runne lei. Zai Zelophehadbe na ’mpuimi ramme â Mahlale, Noale, Hoglale, Milkale, zai Tirzale lei. 34, aime ze Manassebe kibaume lei, zai penui riak ze â 52,700 lei. 35, aime ze penui kipeu na luigum ze Ephraimbe name ramme de lei, Shuthelabe dagene Shuthelame kibaume, Bekerbe dagene Bekerme kibaume, Tahanbe dagene Tahanme kibaume. 36, zai aime ze Shuthelabe na ramme lei, Iranbe dagene Iranme kibaume. 37, aime ze Ephraimbe name kibaume de lei, penui riak ze 32,500 ze, aime ze penui kipeu name luigum ze Josepbe name kam de lei. 38, Benjaminbe na ramme, penui kipeu na luigumbe gene, Belabe dagene Belame kibaume, Ashbelbe dagene Ashbelme kibaume, Ahirambe dagene Ahiramme kibaume. 39, Shephuphambe dagene Shephuphamme kibaume, Huphambe dagene Huphamme kibaume. 40, zai Belabe na ramme â Ardbe benai Naamanbe lei. Ardbe dagene Ardme kibaume, Naamanbe dagene Naamanme kibaume. 41, aime ze penui kipeu na luigum ze Benjaminbe name lei, zai penui riak ze â 45,600 lei. 42, aime ze penui kipeu na luigum ze Danbe name de lei, Shuhambe dagene Shuhamme kibaume, aime ze penui kipeu name luigum ze Danbe kibaume de lei. 43, Shuhamme kibaume leine penui riak luigum ze 64,400 lei. 44, penui kipeu na luigum ze Asherbe name, Imname dagene Imname kibaume, Ishbibe dagene Ishbime kibaume, Beriabe dagene Beriame kibaume. 45, Beriabe name dagene Heberbe dagene Heberme kibaume, Malkielbe dagene Malkiel kibaume. 46, zai Asherbe na heleu ’mpui ji â Serale lei. 47, aime ze Asherbe name kibaume de lei, penui riak luigum ze 53,400 zeu. 48, penui kipeu na luigum ze Naphtalibe name ze Jahzeelbe dagene Jahzeelme kibaume, Gunibe dagene Gunime kibaume. 49, Jezerbe dagene Jezerme kibaume, Shilembe dagene Shilemme kibaume. 50, penui kipeu na luigum ze aime ze Naphtalibe kibaume de lei, zai penui riak ze 45,400 lei. 51, aize Israelme bau gu hepei riak de lei, lak seruk ze chang kat ze haî sena ze himreu zeu. 52, Tingwang ne Mosabe je rang ze, 53, aime dage heram ze penui ji riak luigum ze penui heurâ hang ’nji gai ra lei. 54, hezat kedime je nang heram kedibe pei ra lei, zai pezat cheime je nang heram cheibe pei ra lei, penui riak luigum ze pezat leine je penui heurâ hang pei ra lei. 55, kane heram ze hedachakbe ne ’nji ra lei, penui peume ji ramme luigum ze penui heram ’nram ra lei. 56, penui gu heram ze kedime benai kecheime kakge hedachakpat lube luigum ze ’nji ra lei, ze kacheu de lei. 57, aime ze penui kipeu name luigum ze riam gai lume Lebi kibau de lei. Gershonbe dagene Gershonme kibaume, Kohathbe dagene Kohathme kibaume, Meraribe dagene Merarime kibaume. 58, aime ze Lebibe kibaume de lei. Libnime kibaume, Hebronme kibaume, Mahlime kibaume, Korame kibaume de lei. Zai Kohathbe ze Amrambe peu lei. 59, Amrambe nâu ji â Jokebedle, Lebibe na, Lebibe dagene Ijip gene lungkeupui de lei. Zai pa ne Amrambe dagene Aaronbe benai Mosabe, zai penai kiduî'mpui Miriamle je lungkeu de lei. 60, zai Aaronbe dagene Nadabbe, Abihube, Eleazarbe, zai Ithamarbe je lungkeu de lei. 61, kane Nadabbe benai Abihube â Tingwang suage ’nchi makbe hemi peipatbe luagene chai di de lei. 62, zai chime ze penui riak seigaibe ze chang kai ze kechum lei. ’Mpeumi keu kat gene pa ’nrei kau leine zeu, penui je â Israelme bau ruage riam gai mak lei, Israelme ruage â penui je â heram pei gai makbe ziegeneu. 63, airamme ze Mosabe benai tingkupeu Eleazarbe, Moab kam Jordan geukung Jeriko gene Israelme riak riampeu kena ne riam gaibe de lei. 64, kane aime ruage â Mosabe benai tingkupeu Aaronbe Sinai ge hênamchangbe heram ge Israelme riakseime ne riam put kaibe â ’ngga lei. 65, Tingwang ne penui je acheu rang gai ze, Hênamchangbe ram ge penui chai gu lei, ze kacheu de lei. Penui ruage hangkat de ’nsak kai mak lei. Jephunnebe na Kalebbe benai Nunbe na Joshuabe je runne zangneu. Rasam yibe, chube gene loibe kechangbe ’ngking gaime haimena reige peize Hera ne hingnam gaibe chang lau.